1998 kum in Iceland khopi khat ah patauhna thupi tak om hi. Bang patauhna hiam i chih leh, tuailaite laka khamtheih hih nak pun lua ahih manin, huaiziak a patauhna ahi. Europe khomualpi sunga khamtheih hih tehna toh kisai a a sang pen ahi pha uh ahi. Iceland gam mi hihna nei numei khat, Inga Dora kichi, leh a team te'n bangziak a khamtheih hih tam, bangchi leh khamtheih hih kiam ding chih a suina ua. Khamtheih hih kiamna dinga kimat, kisoisak, kizep, khosung a nawhkhiak, khamtheih hoih louh dan, seminar piak, ahihkeileh mit ngeia muhsak chihte, huchite la phatuam lou ahi chih hon mukhia uhi. Huchiin bangchi leh khamtheih hih kiam ding chih a hon suina ua, tuailai kum 15, 16, 17, 18 te laka ngaihdan lakhawm in hon study hon bawl uh kichi. Huchiin a muhsuah uh tuh hiai ahi. School a lehkhasim kia hilou, lawm kithuah di dan, nuihkhawm di dan. Huai banah sport, amau lunglutna lam tam sem koih ding, drawing, arts kizilna, music kizilna, lasak kizilna, lam kizilna chihte school a a tuamtuam hon koih tou in, tuailai school kailaite'n lehkha a simlouh sung un huaite zil uh kichi. Huai banah khosunga exercise lakna, gym tam sem hon hong uh, football kisinna, huai banah game tuamtuam kisinna, music, huai banah lasak, drawing, school leh khotang ah huaite naktakin a thawna kisin theihna hon hong uh hi. Huchiin tuailaite om awl man lou in, a lunglut lamte uh hon zil in hong khosa ua. Huai banah Iceland government in bangchi hiam i chih leh, tuailai naupang deuhte pawtphal louh hun bawl uhi. Huai pawtphal louh hun sung in nu leh pa toh kithuah in, government in nu leh pate, tate kep di dan, tate toh kithuah di dan sinsak in, khat leh khat kineltuah, kinaih zawk theihna hun bawl uhi. Huchiin kum 20 nung, huai tu 2017, a result hong kithei a, khamtheih hih 42% a kipan in 5% a kesuk. Nak kia mahmah. Huai banah laizial tep 23% a kipat in 3% a kesuk. Huai banah ganja tep 17% a kipat in 5% a. Huchiin hiai Iceland gam khamtheih a lungkhamna tu, khamtheih hih tawm mahmahna gam hong suak hi. I etton ding un hoih kha ding hi. Kipak.